Wẹ ka yoro yẹn, mẹ vbe ya fẹ yẹn. Ẹ rọ yẹn. When you see ma, make sure you buy a when you who you spend your. Sinwanna nian. Isi wan. Zẹgiẹ, ne imẹ na rrie owa ya lele ẹre. Oye, wan na nian tie. Zẹgiẹ suẹ, ẹghẹ khian nẹ. Laki wan. Ekhue mu mwẹ mu ọdadọ. Ekhue mu wẹ, ọmwa ne I wẹ rhie odabọ nọkpa ne I ya ye ọmwẹ viọ ẹre. Zẹgiẹ suẹ. Oye emwa na. Jani ma. Jani kide. Jani kọmajina. Ah! Uwi a, uwi a. Eri a ya si wa. Ẹ ọ ni suọ vbe. Mara kọnẹ. De gbe suọ vbe. Shine biribi ko mia dudu ma o. Gbese na bẹrẹ mẹmi o. Sẹmi ya, sẹmi ya ku wẹ. Ah, ah, omi gbo wẹ ma hin. Ah, ah, si wẹn do. Wọ gu mẹ, okun ni ẹkọ rẹ sin. Wọ gu mẹ. Ah, ah, ẹdun mu mẹ gbọtọ, gu mwẹ a rrie owa, sẹmi ya. Sẹmi ya. Gu mwẹ a rrie owa, ọmọ na gbe egbe. Ebe. Lake. Eh, wa marry. Marry abo. Mo ti wa. Idan ọmọ tuntun ni. Vbene ima fẹko khin khian na. Ewa ro ne ọ je vberriọ ni. I ma ho ne arhuẹ ọkpa do la ima wẹ kpọ do si ẹzọ ima egbe. Ọni ẹ ti fi mi. I ma vbe ho ne ima vbe ye obọ, vbe ya mu emwi ne ima fẹko mwamwa ne ima muẹn rria. Evba sevba, erha mwẹ vbe yo, ọ vbe ye obọ gbe ẹguẹ tie dadada wẹ, ọmwa ne ọ mu ẹkpe ro ma egbe vbe ẹgbẹ na, ẹ i miẹn ghẹ ya yan uba wa. A do wa mwẹ emwi ne uwa ma tama ima na, ne agbọn ya ẹre ne ima miẹn na ẹre ne ima dee. A de ẹzọ vbe rrọọ, a de emwi vbe rrọọ ne uwa vbe ro vbe rhọ uwa, wa ma emwi ne uwa khin khian, wa ta na agbọn ya vbe. Te vbene ọ khian gha ye. Osanobua ne ọ biẹ okuẹ zọ khian rre ne ima ru. Isẹ o. Ẹ, vbene imẹ ye, mẹ wẹ, erriọ ọtẹn mwẹ ne okhuo ye, erriọ uwa vbe ye. Erriọ ọtẹn mwẹ vbe ye. Mẹ vbe emwi ne ima mu lẹ ne egbe. Vbene ọ wa ye ima vbe orhiọn, erriọ ima ya ta, emwi rhọkpa ẹrọ. Ẹ, ima rre. Ima rre, a wẹ vbe ru. Ẹ, mẹ vbe ne imẹ a ta. Umu Osanobua ne imẹ a ta. Ẹ, ta, imẹ a ta, ta, ta. Wa khian ta na. Mẹ wẹ khian ta. Ọmọ vbe okpia kpa ni gbe ima gba nọ ne u rre uhunmwu vbe odọ. Ọ gu wẹ gu. Ẹ o, ọ te mwẹ gu guan. Uwa gu guan, wa gie, wa mu gie yọ re. Ena wẹ a tama, ọ ghe ọ tama ẹre ne kẹdẹrriọ dee. U ma vbe tama mwẹ, wa gu wẹ gu, ọ gha vbe tama mwẹ. Ẹ gui, ọ sẹ kẹkan ma wa khin, wẹ a miẹn gie na. Ọ ghi gba dee. Ọ wa guan, ọ ke kherhe na kan ya ni rhọmwọ ne unu khun ne ọ kua ye otọ. Uwẹ ima vbe ta wẹ, arhuẹ ọkpa na vbe emwi nọ ro vbe khọ, ọ keke na tama agbọn ya, dandan ọ ghe vbe ta wẹ, ghe vbene I ru ẹre, ghe vbene I ru ẹre. Ne evba sevba ma vbe yan ẹn, ima vbe tie ẹbọ wẹ, ọmwa ne ọ rhirhi a rrie owa ọdọ, wa vbe tama ọnọna, nọkpa vbe tama ọnọna, a vbe lele egbe, a vbe a khian. Ma vbe ta wẹ, emwi ne ọ si ẹzọ ye ima egbe, ne eni ka ro ne ọ si ẹre ne ima. Isẹ o, isẹ. Emwi ọ vbe ye rrọọ ne uwa ta wẹ vbo? Ẹo, emwi ọ vbe rrọọ na. Emwi ọ vbe rrọọ. Emwi ọ vbe rrọọ, I te ya nẹ. Ọmọ pẹlẹ ya pa wa. Ọdẹ gbe eseke ne ima ye ya rrie, a di owu wa. Wa rrie. Ee, ọka bọ agbọn dẹ. Ee, ọ wa guan. Na o, ni a te o, ni ma make na vbe mi o, eh. Ọmọ. Eh, ọmọ ma. Eh, ọkpẹ ne ima kere ma si de na, I ru na. Ai, kọn ago. Ya to ha. Eh, get to her. Is that West? West. Baba, dọmọ. Dọmọ. Ya ye emwi ya ma. Ẹ vbe ma. Ẹ vbe ma yeye. Wẹ vbe sunu. E no work at all, ma te yọ. Ẹ wa ni wọ sa. A wa do a trouble mwẹ wa. I lucky mwẹ wẹ ẹdẹ ne ọ rre ni ma ro wa police ya wo rere. A wo from State CID, ọ ke wa rre police, ọ do a mu wa. State CID. But what's your name? Ẹtin wọ sa. Wọ sa. Ede ni gho kpọlọ a? Ọdigba, ọ wa digba. Ọdigba. Ma di. Uwẹ ya ke otọ no ru eva nẹ. Han? Mẹ ọ vbe de vberriọ, mẹ ọ de vberriọ. What's a room yẹn na, ẹ ọ de vberriọ. Ukhiẹ ototọ no kọ nọ ma nẹ. Uwẹ egbe vbe ya khian nọ ma vbe. Wẹ ma ẹ gọ ẹmwẹ nọ. Amadi, wẹ na wẹ vbe nọ ye vbe nian na ẹ. Ọ khẹke ne a na do ye police mu wẹ a? Ọ ma khẹke. Ma khian nẹ. Yeah, they do well. Ẹ, wa u ya ma ọgọ mẹ ne ọ rọ kpẹn kivba. Money mẹ, we no money. Ah. Wesi, wesi, wesi. Wesi. Baba. Gẹ baba, ẹ mama khian wa je mẹ, ẹ ye jo wa banban na. Ẹ ma ja. Mama wa jo. Gẹ, ọhọn ẹ, ne uwa wẹ emwa na wa khian wa ye khian wa te ya ọmọ dọ. Afian mẹ rọ, deghẹ ne uwa, ẹ vbe ne uwa khian ye kẹkẹ. Ehe, wẹ dede le ma khian le nuẹn, ma ọkpọ wẹ, ma kpoli bẹ, ma kpoli yoko wa, ma le vbe enu emwi ya ne u rhirhi agalọ ma wẹ ne sọ kalọ ma ejo wa mo ma le. Ọmọ, ọmọ, ọmọ. Ẹ vbe ne uwa khian ye na. Hey, ọdọ kẹmẹ ni mo gualọ vbe owa sin. Ọdọ ma vbe. Ẹ ti wa le ade ma ne wa gualọ vbe owa sin. Ma vbe rre ma baba nia, ma vbe rre ma balo wa se wa ma rre. Baba ti wa vbe owa, baba ti wa. Baba ti ma. Ti ma vbe owa. Ma ejo ma baba. Ahu ẹ ma rrie owa. Ma wa rre ma na ma gu wa rre ma wa vbe a rrie odọ. Ma vbe a rre dan wa vbe a rrie odọ. Wa vbe a rre odọ ma vbe a rre dan. Ẹ, uwa i rre do mu erha ima ve. Ma vbe bu baba rrie odọ. Ma sha ne uwa. Wa bẹbẹ o. Ma vbe bu baba. Wa bẹbẹ o. Wa ya kẹ yẹn, ẹ wẹ uwa khian le ra e. Inu uwa ya rre nian, emwi ne ọ ye ọkhọ. Ma mu inu uwa ye wọ ọnọ rọ ni. Emwi na vbe vbe ta wi ma rre uwa egbe ọkhiye. Ẹ, Imadi. Emwi ne ọ ya mwẹ tie ruẹ. Igho ne uwu mwẹ ọmwa ẹre ni, ọ vbe okhuo ni, ọ vbe okhuo ni. Otọ mwẹ ọkpa, I khiẹn ọẹn. Uwa ru, u do rhie ukhiọnmwẹ igho ni, u mwẹ ọre, u do rhie giẹ. U khama rẹn wẹẹ ke emwa ya fi izọla nọ dee, uwa vbe rhie ne ọ kẹ ẹre giẹ. Wa ruẹse baba, wa tọ. Ke eban kpa nian, u yan ma mwẹ wẹẹ, u werriegbe khiẹn otọ ne ọ ma ẹgbava. Ẹdẹ ọ gbe sunu. Rhunmwuda, okhuo na ne uwẹ ya gbe kan na nian, iran wẹẹ ọba, ẹ i re evbavba. Ọlọghọ vbe egbe ba, ọlọghọ vbe egbe. Osa i re fọ mwẹ egbe. Daddy Walasi. Ẹ, ọmọ o. Ọmọ sa. Yo, ma. Yo, ma. Ọse mwẹ te gualọ, ikuẹ ye mwẹ. Ikuẹ ye mwẹ? Eh, papa. Iran rre odọ mwẹ? Mẹ ma ghi miẹn iran ni, ma ya okan iran rre ikpẹdẹ iran dee. Iran rre odọ mwẹ? U ma odọ mwẹ a? Eh, papa. Iran rre odọ mwẹ, wa miẹn odọ ni. Ama, papa. Wa gua yan ya, wa miẹn odọ, wa ku odọ. Ama, papa. Ama. Ora wi odọ wa. Iran, papa. Ama, iran odọ ka. Wa ru ẹmwẹ vbọ, rhunmwuda okhuo na, okhuo na, vbene a ya tẹ ruẹ na, okhuo na, u si ghẹghẹ ya vbọ, ọmwa ne ọ mu, ẹ vbe tọ ọ mu ẹgba fo. Na wo kpo. Uwa do take my gentility for granted. Best na wọni. Blood. Wẹ na liek mẹ rọ ne eso. Mẹ na liek uwẹ rọ ne eso. Ọ na họn wẹ eso mẹ liek wẹ ya rọ ni. Wẹ na mu contract yi mẹ obọ. Otọ na hiẹn mẹ, u khian ya hiẹn. U ma do take permission wẹ ya hiẹn otọ mwẹ tobọ mwẹ. Na sa gbe kẹ. La wa rhie 10% ne mẹ kpa, sabata lọ. Otu ra yọ, otu yọ nọ. Otu ni mẹ mu ne otu ba ya yọ. For how many months? Wẹ ba ya la wa. E ya ria. Mẹ to ya rhie ba ya yọ, that boy he. I would expect commission from me. Ẹdẹ wẹ ya bẹ si ma. Izozo ni ga zozo ju tọ ni vbo. Wẹ ye hia. Ẹ ya rhie percentage mwẹ gun mwẹ ni kpa. Otọ ni mẹ rre wa ya dẹ. No na dẹ ọna fẹ. Ebe depend gue. Mẹ si ma. Ọla wa ri gun mẹ. Just sit down, mẹ, ẹ wa gbọ ne va fi ẹni. Iwa mi na vẹ kodo. I said that for myself. Ni mo le. Ipare cashless mi mi pa. Are you tormented? No, I'm not. No. No problem. I gualọ 100 naira mẹ ne ya sẹ wẹ pa oso. Ya mu ẹdẹ. Pa oso. Nene otọ mẹ, ya ma pay mẹ kpa. Ya rhie igho yi. Wẹ mẹ 100 naira mẹ ne ye mẹ. Ẹ rọ wọ ye yi. A ya sẹ wẹ oso. Wẹ mu na, otọ mẹ, otọ naira mẹ, wẹ de mi go atọ. Mani check ahe, de ke mu ya sẹ, wa ya kha ma wẹ. Pa oso, otọ nu te dẹ ni. Avbe khian na wa vbe o. Benzema, una buen. Sine khu. E una khu ya khu. Oku ya se la wa, una se la, una. Wa ya no. E ku gbe gbo, yo ta u fi ko. E, ya no, mi no, de plastic de ya no ke mo. Ma. O ya ni ki we. U ma na ri bo ni no ke su. Iri a kan ya ni wo ya da gberi. Eru wa wo. Vbọ khin, ọ ye vbe a ru uwa mose vbe ọsọ. Ba emwi rhie ima, ima ya rre, egbe wa wo mwẹ. Egbe wo mwẹ, mẹ vbe ne I khian khian mwẹ ra mwẹ. Wẹ ka ya gha wẹ ovbi ẹghẹ ne ọ kpẹ na, wẹ ma ho ne ima gbe agreement. Ena na I miẹn ọ wẹ irẹn sẹtin zighi school, ma na wẹ ne ọ vbe gbe agreement ne ima eva. Ọ wẹ irẹn mwẹ igho, nodẹ irẹn do tama ima ghẹ irẹn mwẹ igho. Ah? Ah? Ẹmwata. Erha uwa wẹ irẹn miẹn igho rhie ne uwa, wa ya gbẹn agreement. Ẹ o, vbọ okpia na wa mobọ wa ye igho yi? Vbe ọ ye igho ru, avbe otọ ya fẹfẹfẹ ne ọ khiẹn nẹ. Vbe ọ khian kha wẹ irẹn ye igho ru, ne ọ ma na miẹn igho rhie ne uwa ya gbẹn agreement na? Mẹ a de tọn zigha sẹ, mẹ a vbe kue ọyẹnmwẹ, iran suẹn ne ma na te vbe aro ne ima suẹn vbe kọnkpa, ma miẹn ne a miẹn egbe a lele ku. Ama, eni igho ne uwa ya gbẹn agreement na? 5,000. Ọ wẹ 5000. Five vbe ọ ghi rẹn? Eh, papa. 10,000 wa eva. Erha uwa ma miẹn rhie ne uwa na. Ọ ma. Ya rhie ne uwa. Baba, wẹ se. Wa kpaegbe, ya, wa kpaegbe. Wẹ se, baba. Je ne I la uwa, ne I ya rhie ne uwa. Wa gha sẹ uwa. Ma wẹ wa khama erha uwa rhie ne uwa. Wa khama rẹn wẹ igho ne I miẹn ọẹn ke mwa ya fi ikpẹdẹ a. Ọ ma, baba. Ma ọ? Wẹ se, baba. Dia kẹmẹ. Wẹ se, baba. Adama. Ma di. Ẹ wo, tama mwẹ. Ba mobọ wa tie owa nẹ. Ba mobọ tie owa, ivbi wẹ rre. Iran do khama mwẹ wẹ, iran nọ mwẹ igho ne u rhie igho ne iran, ne iran ya gbẹn agreement, u wu mwẹ igho. Igho vbe gu mwẹ nian. Igho gu ẹ, wa mobọ ye igho ru. Ọni mẹ tie uwẹ ba ne nọ wẹ. De emwi ọkpa ne uwẹ tama mwẹ, de emwi ọkpa ne uwẹ wa mobọ ye igho ru. Avbe otọ ya fẹfẹfẹ ne u khian nẹ, igho ne u miẹn vbọ. Wa ya ru ima di. Igho wa rre ta lu igho. Igho wa rre ta lu igho. Ẹ, ọ ma na miẹn igho rhie ne ibiẹka na ya gbẹn agreement. Ọ ma vberriọ a? Ọ ma, ọ khẹke ne ọ gie uwẹ wẹ, avbe otọ na ya fẹ ne u khian nẹ khian na yan. Ẹdẹ ọkpa otọ gha fo. Otọ gha fo, wa khian ya rri evbare. Otọ gha fo, ẹ i mọ na wẹ na ma ẹ iwinna. Ẹ i yan na ka do a rri evbare ne uwẹ vbe okiekie. Ne u ma na rọnọ zẹ igho na nian. Mẹ vbe a ta ẹre. Wa khian ta ẹre yi. Wo vbe emwi ne uwa ta. I wẹ ne I tama ruẹ wẹ, emọ ni, irhi igho nian ne iran ya gbẹnnẹ ne agreement. Ẹ, orre iran nẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ daddy. Ẹ ya ro nẹ, ya vbe ha ẹvbo rhie egbe ruẹ. Emwa nọ ruẹ, ma wẹ ne u ha mẹ ẹvbo rhie egbe. Ivbi mẹ, ẹ i iran vbe khin. Emwi ne ọ kẹkẹ ne uwẹ ru, ẹ i re ne I khin. I wẹ ne I tama ruẹ. Uwẹ sẹ o. Abe tere. Iran ro wa, iran ni ya wa ya se mama na ku vbe na. Ka si wo mama na la jan vbe na. Kọ, iyo. Sẹ vbe ẹgbẹ emwi ne I tama ruẹ na. Tabe elu, ẹ zọrọ. Ẹ wẹ, ẹ zọ. Wẹ vbe agbọn na, ọmwa khian yin, ọmwa khian yin obọ uwa. Ẹ i mobọ rran otọ egbe, ẹ i ma ẹgbẹgbe. Ẹmwẹ ne u ta na, ọ mẹ ye vẹ mẹ. Ẹgbẹe o, irẹn wẹ wa wa wẹ emwi egbe uwa. Wa wa wẹ emwi egbe uwa kakabọ, vbene wa ya si egbe khin. Sokpan ọkpa nọ, emwi ne I ya kẹkẹ ne I ta mwẹ egbe wẹ, rhunmwuda iran wa rẹn ne ọ rhiọmwa vbe ẹvbo ne ọ sẹ fẹsi. A tua ye emwi ne u ru ne u ta, sokpan ọkpa nọ, ẹgbẹe ima na ma je vberriọ ni, leba sẹ evba. Te vbe ra ne ọ ye obọ gbe wẹ miẹn dandandan wẹ, ọmwa ne ọ mu ekhọe ro mẹ gbe, ẹ i yin obọ uwa. Eh? Ọ sẹ vbe je vberriọ. Ẹgbẹe, I ma wẹ ne uwa mu ekhọe ro mẹ gbe, vbene erha uwẹ yọ, wẹ ọ ghẹ gberra ni. Ẹghẹ uwẹ wa ye na, ẹghẹ wẹ. Eni ọ khẹke ne ọ ta miẹn, irẹn ghi mẹ ne ọ ta na, na ọ balọ wẹ gbe rhunmwuda wẹ, ọ ye ta miẹn, rhunmwuda ọ ghe te gbe ọvo. No. Vbene uwẹ ya guan na, ọ je na miẹn mwẹ wẹ, ọ mwẹ eke ne u na miẹn avbe etẹn mwẹ, eke ne a na miẹn ọmwa ne ọ ma gu uwẹ ta. Emwi ne I tama wẹ na, ẹghẹ a sẹ, wa je mwẹ rre. La avbe etẹn mwẹ je vberriọ ni, ẹ gie emwi iran si ẹzọ ni mẹ eva la wowo. Ẹ kue, mẹ gha sunu wẹ. Tama do dede ma. Baba. Eke. Areyo e. Ọ gha ghi eke. Areyo e. One, two, three, four. A B C D. One, two, three, four. A B C D. A B C D. One, two, three, four. Nọ gha ghi eke. Areyo e. Nọ gha ghi eke. Areyo e. A B C D. One, two, three, four. One, two, three, four. A B C D. Nọ gha ghi eke. Areyo e. Areyo e. Nọ gha ghi eke. Areyo e. Nọ gha ghi eke. Areyo e. A B C D. One, two, three, four. Gbàgbé gàrí ọ̀wà. Gbàgbé gàrí ọ̀wà. Sister, wẹ ni a wẹ sunu. Ọ wa gbagbe a? Mẹ gui. Jimmy, mi ne mi gui mi. Ọmọ wa gẹ ariọ wa yan kpa ne yan ma zẹ yan rẹ. Ize lele yan lele yan te gbe ive wẹ mẹ. Ẹ, vọ sunu na. Wẹ wẹ rẹ vbe rriọ gẹ ariọ wa ya kpa. Ẹni bẹ wẹ wẹ awẹ. Awẹ vbe yan ku. Igho arre ọfio. Kẹ na kẹ. Ẹ wo. Ebrakọ. Ọmọ. Ye yo fiama. Okhian ma. Vbọ sunu? Otọ ne I gu wẹ dẹ nene u khian mẹ. Eh. Ise baba, emwa wa winna vbọ. Lord Jesus. Otọ, otọ ni mẹ ni. Emwa winna vbọ. Kakabọ. Wẹ sẹ wẹ otọ nia? Iya, otọ ni wẹ na mẹ e, I wẹ emwa winna vba nia. Are you sure about it? Yes. Emwa winna vbọ. Emwa winna vba nia. Bro, wa mu yan wọn sunu ẹ. Bẹ sẹ ma wa lele la machine ya ghe de, mu ya ghe wa ni winna vbọ. Look at my man. Wa. Ẹ wọ hin tọ lẹ, okẹ kina la back, ọ de wẹ kpa fẹ. Owẹ, owẹ, a gbe ya, owẹ, owẹ, ya ghe. Wẹ mẹ te Joseph shẹ wẹ nọ, fẹ na tu agbe. Ẹ otọ wẹ nọ. Wẹ de pa ye ni mẹ. Owẹ, ẹ wọ inọ, that wẹ tọ, ẹ, ma so emwa winna vbọ. Emwa winna vba nian, ya wẹ gbe. Wẹ wa ya back na no ya observe. Brother na gua gua. A na wa gele ọmwa ne ọ hin otọ na, na vbe point wẹ. A ma vbe point mwẹ, thank God. Unu na kutu tangọ, o wo wu na kutu. Na ghe na wo to na wẹ, a rre kutu na wẹ, Brian ọ rre. Wẹ rre de na ko a kẹ mọ vbe nẹ. E ti ma ri nẹ. Me ye gbe to ni na, ani bọ na, Brian na wẹ ma wu. Wẹ, o na wọn ji lọ yan kẹkan. Ọ rre bọ na rre gbe so wa wa yẹ. Ọ guọghọ, guọghọ, wa guọghọ, pẹlẹ iva yẹ wẹ. Wa yi na ye mu a ji ni. Ẹ fiafia ma. Bana fẹ nana nia. Ẹ kpẹlẹ yẹ, ẹ kpẹlẹ yẹ, tu jẹjẹ ọgbọ fẹ. Awọ to fẹ. Ọmọ rẹ bẹ ye. Ọ rẹ ba ilẹ si ayi wa, ọ rẹ wọn. Wa gia se gbe. Abi na wa ari owa na ya tie. Awọn ma ri na kuro ni. Ẹo, ọ gha dele, wa gia se gbe kere. Na ye zin gbe. Ọ gha dele. Wa gia se gbe. Ihian ne, gẹgẹ vbe rhia nọ keke nọ se ma. Go wa dele. Uya o. Ẹ nọ bọ, ẹ nọ ma mani godo. Obọ rhia bọ nọ, uya vbe na gbe siru. Ni ọba ma kpa egbe na rhie owa. Esi ma wẹ ima do ku na. Ọba gia rhie owa, eta ma wẹ na rhie owa ye. Dọ lele ma na gbọ ma yan na do tota tete ra. Ba sisa mo si. Sisa, uwẹ ru ya. Ya lele na ya yin. Sisa. Come on. Ọtẹn mwẹ ma di. I ghi ye ugbo ne odẹ, I ghi sẹ ugbo, I te wẹ ne I wa la okhuo ugbo kherhe. Owa ẹmwẹ na na wa ru ririri vbe otọ. I ghẹ I te wa die owa, na wẹ ẹo. Na ye hia na winna kherhe. Yo kpe a gbe. Eke a die owa. Sokpan, kede mẹ ya sẹ owa ne odẹ a dee, egbe mwẹ ma ghi te yọ. Egbe mwẹ na ghi ye vbene ọ ka ye. No matter. Wẹ ya ye wẹ, I ya ka wu na kẹ rẹ a de, egbe wọ mwẹ nia. Ẹo, ọna egbe wọ mwẹ. Ọna de egbe wọ mwẹ. Egbe mwẹ, egbe na rọ. Wẹ mẹ, unu nọ kpare. Ẹ si sọ su wẹ nia. Ẹo, unu nọ kpa ma sọ wẹ. Emwi ne ọ ya mwẹ tie ruẹ, ọre nọ wẹ ne u gu mwẹ zio. Deghẹ ne a na vbe khian ladian nọ, ne a vbe ya ghe emwi yọ. Na rẹn. Ẹmwata nii hin, orinmẹ ne a ye ghẹ nẹ, wa peghe wẹ, ne ọ kpa ruẹ ne a vbe khian ladian ye. Carry on. Sisi ma suẹn, ma suẹn. Carry on. Ọ de yọ, ọ wọ, ọ da, ọ wọ, ọ wọ. Ta video. Wa ye vbe amẹ vbe owa. Aye. Ẹo, wẹ mobọ sunu uwa, sunu ne uwa vbe ọtẹn, avbe etuẹn ni rre ẹdẹ nọkpa. Vbe ọ ghi sunu ghi miẹn uwa, wa miẹn egbe wa fia uwa vbe ọ sunu. Ovbiye mwẹ, wẹ gha nẹ mẹ, de ọmwa ne imẹ khian nọ. Vbene uwẹ nẹ mẹ na, I rre imẹ vbe nẹ ẹbe mwẹ. Vbene a guan na, I nẹ iran, iran ma rhie wan ne mẹ. Emwi hia ne ọ wa khian khian khian, mẹ i wẹ emwi rre ototọ ẹre. Ọ ma gie iran ta ladian. Erha mwẹ zẹ ta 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 ta. Mẹ zẹ vbe ta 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 ta. Ọtẹn mwẹ ne kherhe ta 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 ta. Ẹmwata. Ee. Ọ ma ya gu iye mwẹ guan, ne ọ gu uwa gu ẹguan, gu emwi iran gu. Because mẹ ma understand emwi hia ẹfe ne ọ sunu na. Mẹ ma, mẹ wẹ mwẹ okue a do a miẹn egbe vbe odẹ, a fia ofua. Emwi iran khin. Ọ ma gie a khian. Ọ ma iju a mẹ ti vbe nẹ, erha iran, erha iran na vbe rhie wan ni agbọn nẹ. Ọ vbe ma, rhunmwuda vbe rhie imẹ zẹ ta bun ọkpa. Kevbe a do yin emwi esa do ma mwẹ, ọ i wa fi werriẹ. Mẹ dẹ a zẹ owa iran, iran ladian vbe owa. Iran i vbe rhie owa ima, katekate ke ima na te vbe vba egbe na, na ku, iran i ghi rre. Du a tie enu vbe nọ, a de te ima wa be emwi ku ne ọ ya be ima, etiọnrẹn ne giẹgiẹ ma hin. Ọvbiye, ọta ne uwẹ nẹ mẹ ẹre na, imẹ vbe nẹ gu mẹ. Ne imẹ emwi ne imẹ wẹ ẹre ra emwi ne uwẹ wẹ ẹre. Rhunmwuda, ne uwẹ na nẹ mẹ, ẹ i re ọkpa ma ya sẹ evba. Ẹn? I ma rẹn. Wa vbe na ke dede na. Sister, deghẹ ọ ne u vbe tama, u vbe werriẹ guan. Tama ẹn, ne ọ te ima ya kugbe, ne ọ do, ne ọ sẹ furre ye ẹmwẹ na, rhunmwuda ẹko rhiẹnrhiẹn imẹ. Ẹgbẹe ọkpa ma ya hin, a na do miẹn ghe ima i be egbe fia ofua. Ẹ i re emwi ne ọ maa, ẹ i re emwi ne ọ maa vbe ọ. An? Ọ maa, vbene u ghi tae na. A sẹ owa iran, ya gu erha guan, ya gu ẹguan, egbe ọ vbe tama erha emwi ne ọ rhie ẹvbo orhiọn. Rhunmwuda, ẹ wa mẹ te a mu ekhekhe olẹ ne erha vbe rhie, egbe ọ vbe tama erha. Ne a miẹn na rẹn eke ne ima ye vbọ. A ghẹ ghi sẹ vbene ima ye na. Ne a ghẹ ghi sẹ vbene ima ye na. Osẹrriọ, mẹ te wọọ ni sẹ vbene ima ye na, ya ghe erha ima lọ vbe ẹyotọ vbe ugha lọlọlọ. Ya ghe erha ima lọ vbe ẹyotọ vbe ugha lọlọlọ, ya ghe erha mwẹ, ya ghe erha mwẹ, erha mwẹ khuọnmwi, ọ ma vbe igho ya dughu nẹ. Ya ghe erha mwẹ ye, erha mwẹ sẹ ye vberriọ, erha mwẹ ghi miẹn ima erha, erha ye unu, erha mwẹ ghi gu ima guan, erha mwẹ ghi gu ima guan. Ọ te ra nọkpa nii. Ọ ma i bu ẹre. Ọta ne ukpo. Ikpẹva, ikpẹva mẹ wa bu ẹre ne erha mwẹ ke khuọnmwi. Ọ ma sẹ ye mẹ, ọ mu ye ẹnẹ ẹghọ. Ọ ma vbe wẹ ne ọ do ghe erha mwẹ, ọ do ghe emwi ne ọ ye. Vbọ sunu, ẹ te sẹ vbe ọ ni. Egbe wọ mwẹ, ọ mẹ ne ọ hiẹn ize. Emwi hia wa fi werriẹ. Emwi hia wa fi werriẹ. Sadiq, emwi rhọkpa sunu, de erha ima, ima ye, ima gbe ima hẹ o. Baba, baba, wa rre otọ. Erha imẹ ghi guan, ghi rhie vbe ẹre. Ọ ma vbe igho ya dughu nẹ. Ya gu iye mwẹ guan. Ya miẹn emwi kherhe ne I rhie ne uwa ne uwa ya dughu nẹ. Emwi ne ọ sunu. Vbọ sunu? Emwi ne ọ sunu. Emwi ne ọ sunu. Ọ ma mu wọ rhirhi ma gbe kua ghi so wetin mẹ nọ ma ne gbe iran ni. U ya yu ne uwẹ ya rọ họ e. Iran wẹ ke na nọ wẹ ke na ma nọ wẹ u ghi guan because ẹwẹ wọ vbe na your chest na ẹwẹ. Mudia. Eh? Ọni mẹ. Mudia se mẹ. Wẹ na nọ ma ma na. Wẹ na. Iran wẹ wẹ wa so wa vi ko ye mẹ. U do rhie iran tota. U gha ni yan se mẹ ma iran. Ẹvbe ne uwẹ wa sẹ na. Ọni mẹ. Uwẹ davbi mẹ ghe. A gu wẹ guan ye wẹ ọni mẹ, ọni mẹ, ọni mẹ. U zuọ ye sian. Ọ zuọ a gu ẹguọn mẹ, ọni mẹ, ọni mẹ. Na yu bi wọlọ wẹ sẹ ọkpa. A na rhie ekpa lele wẹ ko ne u na wẹ ko bẹtẹ vbe kita nọ vẹtẹ ya ro yo yin. Wọn ma nọ gu wẹ ẹguọn ne u zuọ. Eh? Na ye kpekpa tughu wẹ ko ni ya wa. Ye nọ zie. Mọmi a wẹ na nọ mose na. Ma ya yu like. Ọ like a. Ge ina dẹgbe pim. Ina dẹgbe o pim. Ẹgbọn na khian gbe uẹ yi. A i vbe khian ne ọ khian wẹ yeye. U la. Ọ ye rre na. Ọ zie. Wa sun wo wẹ, wo tọ wo wẹ vbe emwi ne a i lo. Gbe kighi di dio khian ya. Very good. Ni zẹ gun yan ye fọ ma. Ghe ne baba foko de nẹ, ima ọna do miẹn ghẹ ba ne wẹ, baba vbe mu ima yo, mu ima yo, wẹ do a mu yo, mu ro do a lele avbe ikpia ni vbe igue na. Odugbo mẹ. Wadiẹ. Hey. Ọna nọ na wa miẹn wẹ vbe agbọn na, iran wa miẹn ọfiotọ gie a wa gie owo, wa gie vbe ni na. The latest news mẹ wa rhie rre. Wa mẹ rẹn o. Gẹ. Hi. Ọmọ mwẹ ni te oni do tama wẹ. Avbe etuẹn ne eva ni, wa gba kuo tota ni. Wa lele kuo tota ni nian. Iye iran te vẹ. Iran wa ta khian ro ẹvbo na wẹ, erha uwa, ọ gbe rre iran. Uwẹ. Imẹ ta nọ mẹ o. Ẹ ti wẹ ni si ẹzọ ye ẹgbo, ẹgbẹ na. Sokpan ọkpa nọ, na wẹ ima na do tama wẹ zẹ vbe ọse mwẹ, ọ mẹ, eno khian ye mwẹ, orhiọn mwẹ. Orhiọn mwẹ khian sẹ otọ. Ọmọ wẹ sẹ, ne ọ unu ghi vbe wẹ. Erha mwẹ gha rre ma tama ẹghẹ ghe emwi ne iran vbe ta khian. Ọ emwi ne ọ ru yọ. Iya, ẹ ne uwẹ ta kherhe kherhe ne ọmwa na. Ọ wẹ ni. Iran rhie uwa ya, iran bun uwa khian. Wẹ erha uwẹ, erha uwa eva, ọ gbe rre iran. Wa ite vbe ni, o, vbene uwa ta na, ni wa rhie ukpọn lele, ọni a lele iran gbinna. Oko erha gbe rre iran, erha gbe rre iran. U ka ta oke suẹn a to vbe ni ke esi. Ma rẹn ọnii kọ. Ẹkọta, ma sẹ na vbe gbinna, yi te zẹ vbe ọse mwẹ ya mwẹ wẹ ni do tama wẹ. Ma wẹ sẹ. Ma wa bẹbẹ yo. Wẹ sẹ. Iran to otọ o. Wẹ sẹ. But ẹmwẹ ma na vbe ne ọ rhie evbare ne ọ ma kpa vbe. Ogiẹ fi o na, ọ wa rhie ẹvbo, ọ lele ẹvbo, ọ hiẹ uba, mẹ vbe khu ẹvbo ogiẹ na. Vbe a zuzu ẹmwẹ oghẹ, ọ wa rhan ne ọ ha ra. Ọ sẹ wẹ ne mẹ ti wẹ na vbe na. A rhie emwi vbe agbọn. Baba wẹ, a rhie emwi tan tan. Eya, eyo ẹnẹ tutu anọ khua. A rre agbọn na kpakara. A kpẹ wa gbe tọ ẹmwẹ ne ọ na ma. Sule emwi ye egbe. Wẹ nọ sun tọ ẹmwẹ, wa wo ne ban. Rọ ya mu ya khuẹ. Ovbi sẹ vbe sokpan ro sẹ wẹ ne ọ ma. Tian gbe yo ni mian. Ne u ya ọkhe egbe. Wa ta na yi. Idobo erha ẹdẹ, iyobo efo vbe obo sa emwi kherhe ni. Igho rọ. Ne uwa mu lẹ, baba. A mu tọ yan. A mu la, a mu la. Ẹnẹ tutu anọ khua. Ẹnẹ tutu ya rẹ ni ghere ghere nọ sẹ. Erriọ nọ, ọghẹna vbe ya tota ye owa ni, a vbe ya gbe ẹwẹ fo. I tama wẹ. Iwa do. First time. Egbe. Baba. Egbe vbe tu. Ya yo mi ama. Ya gu wa fẹ. Ẹ o baba, baba lahọ o, ne ẹdẹ na wa ya gbe sin. Ọ ghi sẹ etu na, ma ma he rri evbare, ma ma he rri kẹko yeye. Baba, ima vbe sẹtin do wa vbe miẹn ebe ne odẹ vbe fian ni ima, ne ima miẹn na vbe rri emwi kẹko. Lahọ o baba, ọ i solo vbe ẹko mwẹ, lahọ o baba. Lahọ o baba, baba lahọ o. Baba tọn ima lahọ. Baba lahọ o. Ẹdẹ na wa ya gbe sin. Osa sinmwi uwa. Uwe, ẹdẹ gbe uwe, ake uwe do sẹ ọghe isẹ mwẹ, baba rre ba ọta. Wa wu fua. Ọkọ ni wa so fue ma. Wa wu. Mẹ wa do, mẹ wa ka do awẹ kọ, mẹ ba do afi mwẹ ki wa. Baba lahọ o, mama fi wẹ ki baba. Ẹ, wo ni, ọbọ wa. Amẹ di ma la. Ọ, mẹ wa gbu wa pẹ. Da mẹ nọ mẹ hian bi ori ni wa ni igho gbe mẹ nia. Adu vbe. Ko do ẹ. Igho ni mẹ na, wa, ayọ ni wa bẹ ni, wa do ẹ mẹ ban. A o mẹ sọ. Irẹmwa, wa ma dọ ẹnu ẹ. Ọ gbe iyẹn ne ẹgo. Igho ni, no wa. Obọ wẹ na de kan mẹ. Ubi ni bi wa gbọn. Ubi ni bi wa gbọn. U gha ghi de ye, u gha ghi de ye. Ọrọ mẹ te ba ye, mẹ te ba ye. Awe, iwe yẹn ya te ba mẹ ye. Ida! Ọ wẹ yan, bi te ni ka gba ke wẹ. Igho ni nọ wẹrẹ. Igho ni nọ wẹ vbe dero. Na nde. Ne wa re mu kpalọ, ne a re ni igho ni. Ne wa mu wa khian miẹn. U da ẹmwẹ yọ, u da ẹzabọ yi. Ya wa mu. Ẹzabọ di, wa rhie ovbi okpan ye obọ. Na kue vbe yi. Iran ji ye. Nọ die ghi la wọ dọ, nọ ya koko ne kherhe. Egbe wo mẹ tẹ mẹ. Avo bẹ we nọ. Unu dan, unu dan, u gha su ye. Baba, guys, unu gbọn mẹ la wa vo dọ. Owẹ na ye sin de mo, igho no wẹ, owẹ na ye sin, ọ ma no wẹ igho ni. Wẹ wa mi re ma re nia. Ya, unu se na dia. Ife se do ari igho nu. Awe do a se ọmwa dan. La wa. La wa no abọ wọn ara ẹ vo dọ. Yo ju ki wọn dan. Epa. A si ni mama rre. Lahọ, ne u mu ọkpa ne ima. Uwẹ ne na vbe otọ ya ne rhirhi ma si a enu ọke wu. Ne ọ wẹ ne u gha gba oghe. Mu ọkpa ne ima vbọ, ne ima miẹn na ya mu ugbo. Wa vbe bọ dan ne sọrọ vbọ, ma vbe gbe mu gha rrie ẹki. A i vbe do a nu wẹ vbe ghẹ zẹ nọ. Lahọ. Wa bọ ohian. Ẹ wẹ wẹ, ma wa tie ruẹ. Sare mẹ. Sare mẹ. Ko do so wọ yin ẹke. Sọnẹ na mẹ la, sare, o, sare mẹ. Kpa eva vbọ. Wọ yin ẹke. Wọ wẹ ne iran bu mwẹ, iran do a nẹ wọn otọ. Wẹ ne iran wu sẹ a ni mẹ. Sare mẹ, iran ke kpa a ya wẹ, iran sẹ a wẹ motọ ni mẹ, motọ iran ni mẹ a, iran gba ọghẹ a. Wẹ wa di wa sẹ wa fi emọ na mobọ, iran bu iran ju wa do a nẹ wọn, ka ma wo otọ, iran wu sẹ mẹ, iran sare mẹ. Baba, wẹ ni dan o. Ẹyin agbọn wọ guan, ẹyin agbọn wọ guan na sare mẹ. Mẹ baba. Baba, ẹ ma kpa eva vbọ, ẹ ma kpa eva vbọ, kaka. Ẹmwẹ otọ na ma kan sare mẹ. Ọ ghi ọghẹ vbọ yi. Baba, lahọ o, rhie sare mẹ, rhie sare mẹ vbọ. Wẹ wo sare mẹ. Ya ka report wẹ ma yu ẹnẹ. Awẹ kun wo wo nu do, ye ive te mẹ ya do. Wẹ mu iran rhia nẹ, ọ wẹ vbe do su ẹgbe. Baba, ẹ ma mu iran rhia. Ẹhẹn, iran vbe gu ẹbọ na mẹ wẹ vbe mẹ ta u ma mẹ obọ. Emwi na khi obọ gualọ uvun ni sa, wa mẹ vbe ẹghẹ ni. U ma mẹ yu ẹre miẹn. Baba, la ma kpa eva vbọ. Emwi na kẹkẹ ma do ta. Wa rre owa, otọ rọ ya mu nu wa. Baba, emwi na ma kan sa, kan sare mẹ. Eh? Mẹ sẹ vberriọ na mẹ ke hu wẹ, ọ viọ otọ ni bun nuẹn. Eh? Mu yan otọ. Wẹ ke mu yan otọ, otọ ni rara, ọ ke no ke kpa rhia, wẹ ke mu yan. Baba na imoto ya ni aru viọ nu wa. Wẹ wo sare mẹ. A ghe wẹ u na. Wẹ ya fi are, fi are wa. Ovbi agbọn ni gba wẹ. Gbagba. Ovbi agbọn ni gba. Sare mẹ, wo fi are wa, wo fi are. Baba, ma kpa eva vbọ. Baba, emwi ne u na ma o, emwi ne u na ma. I do fi are sare mẹ. Emwi ne u na ma, baba. Wa ti do vbe ẹmwẹ, wa do aro vbe ẹmwẹ. You can curse me. Ẹ mu otọ, ẹ ga no yan tọ yin. Ọrẹ ọ khian sa otọ rẹ, a ya gba ofe fẹlu baba. Ni rẹ lẹ fo. Du ẹ mara kẹtẹ vbe dẹrriọ. Ya gbe fire, wọ parking machine. A vbe gbona vbọ, a gbona vbọ, they don fight. Ọrẹ, nọ ẹ kan. A ka no la yan fitọ ne vi ọrẹ baba. Wẹ mẹ ghi. Awa do aza kẹkẹrẹ, oduwẹ mẹ mọ na kẹkẹrẹ dẹrriọ. Dami. Brakọ. Ẹhẹn, otọ mwẹ ni gha khama wẹ. Do a ma mwẹ. Otọ wẹ. Eh? E ma wa gua kana sẹ, e ma na wẹ sọ sun, sun. E ma ya mu otọ vbe nu, e ma wẹ si e na. A fi otọ vbe mo ti gbe nẹ. Ẹ o, iziegbe, u ma na ma otọ banbanna. Urigho mẹ. Banbanna, banbanna. Kakabọ. Onye ọkpa wọ, onye ọkpa wọ, sẹ mẹ, la. Wẹ kọlu kiakia. Ebe wa si, ebe wa si e na. Digbo. Nana sa ọda wọ fara mi. Le, digbo. Awọn akọna ọrẹ si. Digbo. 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 Ọla kọ wa na, Jesus. O wa na, ma na kẹ, otọ mẹ gualọ. U ma na rhie otọ mẹ vbe na. Urigho mẹ mẹ. Brother, lao, wẹ ka bọ, wẹ a vbe tuẹn nọ diọn, otọ rọ yẹn wa mu nuẹn. Iwikue, ọ ma kan mwẹ ka tuẹn nọ diọn, otọ mwẹ gualọ. Otọ kpọkpọ anu ma rọ wẹ ya. Iwe o! Otọ gẹ han. Ọya. Ke ba. Tuẹn mọ otọ. Gbagbe, ah, gbagbe, gbagbe. Ọna, ọna, ọna. Get up and go to your land. Ah, ah, you like nonsense. Go show you go your man land. Your man land. Ẹ mọ bẹ to tọnu ẹ. Now you put me now. Otọ, leave her. Let me sell out for you. Oke ma na vbe agbogbogodo khian khian. Oke ma vbe iran na vbe agbogbogodo khian khian. Ọlọghe beta ọlọghe koko, u ni ẹdogbo nọ si. Ọ khian lọgha kpọ ya vbe igue na. Ọ lọgha iran. Ọdunmwamwẹ ko wẹ kọ nyinyi gbe. Ẹghẹ mẹ na tama uwẹ, u ma. U gha ghẹ te igbọfo, ọ te rhunmwuda ne imẹ na mwẹ ẹgbẹ ni nian, hẹn, yo ni do zẹ owa, owa wa. I na khama wẹ sẹrriọ wẹ, ẹ a vbe tiẹn ẹgbẹ, ẹ a tiẹn akẹgbẹ. Enọ ghi kan mwa nẹ, ne ọ ghi kan otọ ne egbe ọmwa, ẹ tama iran gbe rre. Ii, a na vbe te mẹ ne ọ sẹ ba ma, ẹghẹ ne u na wa ta, ne ọ de ti, te iran kan gba hin ọmwẹ họ. Mẹ na ọghe ma gbe iran hin, sokpan mẹ na lẹ miẹn ẹghẹ iran ye gbe iran ma. Sẹ mẹ si iran. Sẹ mẹ si iran, eh. Why keep your body on? Sẹ mẹ si iran, eh. Ọmọ wẹ. Eh. Mami aye. Mi ya ya se pa, mi nyo wa se ta ve. Damo. Yo, Belisima. Ya ya yo ya. E ko ra ma ga ma re ne. Na we, ah, yo ma ta ri upo. Eh, o. Awa mi no ye gbe o. Ena do tama wẹ yo ni yo ko. Wa do ko. Eh, o ko de kini ya. That one happiness. O se de ki ma, ma suẹ yo ni a. Ẹhẹn. That's where you. Ọda ọko na, ẹmwẹ ẹdẹ mwẹ gbe. Ovbi ọtuẹn nọ. Anyway. Ikọ yẹ mwẹ. Ikọ yẹ mwẹ. Wọn ni wiwa ri na. Ẹ nọ. Wẹ gbe ẹgbọn yẹn. Ikọ yẹ nọ. Ọyan kpa yẹn wa mu ẹni ẹya kamẹ, ẹni ẹdun kamẹ, ẹni ilawọ yẹn. Sukun yẹn wa bẹ gan ati wa gbe gan, ẹni wa piu. Awa o le lu. Wọn gbe wọn, wọn jẹ mẹ pe. Mẹ gba mẹ ti gun mẹ ta ti nẹ. Wẹ ya ye ẹtẹ Belisima. Ewo emi ka bolo bọbọ. Wa miẹn wẹ wẹ ne si kẹ mẹ. Wo khian rhie oyotẹn mi ko mẹ yo wa. Mẹ are wa ye. E liability e ti vbe khin gẹ. Eni ko mẹ. It's a problem kẹ ko chọn. Because eni ya wu. Eni mẹ ru ni ọrẹ nọ. Ọrọ ne Ibadan sẹ, wẹ a do rhie nẹ, ọ vbe ban yan, egbe ọ vbe si yo. Iwe mẹ sẹ, ọ vbe si yo kherhe, egbe vbe ọ ghi mẹ kherhe. A ya gbe guan, a kue. Ya nọ, especially ni a kue. Ah, okay. Gene ri a wa kpa. Mo wa gun ya wẹ everything. Mẹ rẹ wa. I will talk to it, ya gbe guan. Ẹ se din anfaani na wa. Igho na ya wẹ, igho na ya wẹ gbe rẹ. Igho na. Ẹ mọ to gbe mu agba, ẹ mọ to gbe mu. Ko yẹ mwẹ. Mọ ti wẹ zẹ vbe ira, mọ ira yi lọ yẹn. Ibi gba owo wa zẹ vbe, mọ ibi ri iru wa. Ile wẹ, wẹ ki wi ni, ko sẹyin owe ọmọ to ni. Baba mi wẹ, mami otọ ri ere. Ọmwa rọ, ne ọ wẹ, ọnii rhie wa zẹ evba mwẹ. Wẹ ne ki, ne a dee, ne la wo, ne gbiẹn gu ẹguan. Ọnii rhie wa zẹ evba mwẹ. Wẹ, ọ ya mwẹ tie wẹ. Vbe emwa vbe, ne ọ ghẹ Belisima. Ẹ? Ọ wẹ, wa gba rọ zẹ evba mwẹ. Belisima. Ọ wẹ. Baba, ẹ o tẹ mwẹ vbe. Ya, tẹ okpia. E Belisima ni mẹ, ọ sẹ kankankan, ẹ i ma eva. Ya dobọ vbe ọmọ dọ, ẹ gbọ ra vbe Belisima. Tẹ ghi ma tọ kua. I sẹtin o. Ọ sẹ wa sẹtin o. Wa yẹ vbe na ke la ọdọ wa vbe. Wa khian rhie okhuo na, a khian mwẹ ọdọ nia. E khian a rhie owa. E gbọ se ni, e gbọ se, a le gbọ se la. O, e ne wọ da. Tẹ ghi ma ghẹ Belisima. E ghẹ vbe rhie ọghẹ, ọ ma dia. Igho guẹ. Baba, baba. Eru ne wa rọ khian, ẹ ko ye ne a. Na so you go dey, you no go marry. Baba, ẹghẹ mwẹ ma sẹ. Te do ya sẹ wa ku. Ẹghẹ mwẹ a sẹ ya miẹn ọdọ mwẹ. Te do ya sẹ wa ku. Baba. Ogo, igho vbe ku, ko ye mwẹ. Uwẹ gha ku nia. Iya ni wa bọ o. Iya ni wa bọ o. Ẹmwẹ na tie mwẹ ba. I tie wẹ ba. Ẹ wẹ rọ, nya te ya wa. I tie wẹ ba, ẹ wẹ rọ. No, that matter less. I call you for. Ọ ma. I tie wẹ sẹ. Dọmọ sa wẹ sẹ ya so wa. Baba. Baba. Baba, ohi. Baba, what's up? What's wrong with you? Ah, vbọ sunu? Ma te da yam no joking before. Vbọ sunu na? Ma te da yam no joking. Oh, a wẹ wẹ. Ah, Baba, vbọ sunu? Oro wa ni. Ah, vbọ sunu? I'm powerless. Ah, vbọ sunu? Baba. Ah. Ah. Oro wa fo. Vbọ sunu? I'm powerless. Ija, why you, Eh! Ọwa, ọwa, ọwa. Se nu gbagbe. Oju, ọwa, jẹ, jẹ. Ẹ pe wẹ, ẹ pe wẹ, ẹ pe wẹ, ẹ pe wẹ. Oju, ọwa ni abẹ yi lọ. Ija, Ija, baba ko, baba. Ah, wa ile de ọha. Vbọ sunu nọ? Ah, ya wa miẹn wẹ ọkhọ nọ dugbo dẹzẹ wa lẹ mẹ. Vbe i ru na? Ọ sunu, wa gualọ mwẹ ba. Bu wa de wẹ na, wẹ ni do tama wẹ. Egbe ma ye rran erha mwẹ, a miẹn emwi ne a mẹ ru yọ ne u la vbe owa, da khian vẹ mẹ ni hin la. Egbe wọ mwẹ. Egbe ma rran rẹn. De egbe ma ghi rran rẹn. E doctor mẹ khin, e nurse khin? Vbọ ghi kan mwẹ vbe uwẹ, u ghe te rhie ukhuẹn do ne ọmwa ne egbe ya rran mwa, ne u na tama egbe ma rran rẹn. I wẹ doctor wẹ nurse, ọkpa ne ọse ma vbe khin, ọse ma vbe khin, wa sẹ mwẹ ayọ a? Mẹ ghi ọse o, ọkpẹ, mẹ ghi ọse, I gualọ iku, iku mẹ wẹ ku ni, ọkpẹ ni ghi mu ẹse otọ, mẹ ghi ọse, u la ne u gha rrie owa. Okay, u mwẹ ye obọ ne u khian rhie mẹ na. Ebo mẹ zẹ ọ, a size na. I wẹ gbe ọse wọ mwẹ nẹ, ne u wẹ wẹ ne I wẹ ọghọ mwẹ. I ma gba kẹ, ẹdẹ ọkpa bi ma vbe wẹ, a rhie ọkpa ma si rrie agbọn. Ah, iran gele wẹ a miẹn ọse vbe usẹ. A miẹn ne ọ te ne egbe ọmwa ma mwa. Ẹ na wẹ họn. A miẹn ne ọ te mwẹ ma mwa. Ọkpẹ ne ọ kere itẹ do, a miẹn ọse vbe usẹ. Wẹ la nuẹn khian. Ma da rrie owa. Imiakpa wa rre nọ sẹ. Mẹ ne ọ miẹn vbe agbọn. Ọ wẹ egbe ma rran ni ghi. Ra miẹn obọ ya wu. Wẹ mi ru. Erriọ imẹ vbe ye, a i wẹ na bu yi fuẹko. Ne ọ zigẹ a i ni ma tọ ni na. Wa le, vbene a ya decide wẹ yọ ẹre. Igẹ, igẹ, igẹ. Bi mẹ. Pastor. Ah, wa bo khian. Ah, Pastor. Wa bo khian. Ọ hin vbe sunu na, wa na je vberriọ vbo. Erriọ kẹkẹ ne ọ je ru dan, ifo na ya wo khọrọ kpa te mu yeye. Ma vbe ọtẹn mwẹ ọ bu uwa dee, ma unu ima do rinmwian uwa ne uwa la vbe owa, uwa ye obọ ya wẹ ekhọe uwa. Emwi dan ne ima ru uwa ẹre, vbene ima ya zẹ uwa ukpokpo vbe ẹvbo na, mẹ i ku ne uwa wan mẹ rhie ukpu ye otọ uwa la vbe owa. Wa ye obọ ya wẹ ekhọe uwa, ya biẹ ima, rẹn ne ima. Ọse mwẹ ni ne u dan, yan otọ a to ghe, eke ne uwa ru, eke ne uwa ma ru, uwa ruẹ, erha mwẹ ke do vbe taba ẹre. Wa mu ukpa mu uwẹ rẹn ghe, ima vbe uwa koko wan kugbe, ọ ma mwẹ ghe ọkpa ne ima ya gui, ima ru emwi vbe ovbi iye, a i miẹn emwi ne a tama egbe, wa la vbe owa, ma unu ya je vberriọ, ọ do ima ya emwi uwa. Sister, ẹ wo ọse ma khin wẹ ta so de mi gbe ọtẹn ima khin. Ah, sẹ a wa na biẹ ima na koko mwẹ, uwẹ emwi ne ima rẹn ẹtin, uwẹ emwi ne ima rẹn ẹtin, ọ ma keke ne uwẹ wa jaji vberriọ. Eghian gha la kpo nẹ, de ya gbe si iran la, ọdẹ iran lighi ma wa nẹ, wẹ gba sẹ iran re, wa la vbe owa. Ọnise, etẹn ma ye khin. Eh? Ma mẹ ne a ya kpe ovbi iye ye gberra. Ọnise. Ẹmwata nọ, emwi ne ọ ghi ye ima dee, erha mwẹ ne ọ kere otọ na, rhia ne u siẹn dee. Ọ ma ku efo, ẹ miẹn emwi ne a mẹ dẹ, okpia ne ọ gba odaro, ọ wa ma do rinmwian uwa nẹ, ọ wu sẹ, ọ rre otọ, ọ wa ma na wẹ ima gha dee, ma rẹn wẹ uwa mwẹ ekhọe ne ọ wẹ egbe vbene ima ye, ma wa ya bẹ ma, wa la vbe owa. Se baba khun mi ya. Abọ obọ dẹ sa. Ivbi rhọkpa sunu da, rhunmwuda ayọn ọkpa ẹkan. Ọ re ne ọ wan ne ima, ne ima ghi mwẹ vbe ẹdẹ na. Rhie ima ya fia, mẹ ghi mwẹ ọmwa vbe. Rhie evba sẹ evba wẹ mama rinmwian erha nẹ vbe idin. Ọ wẹ ne ima ya rinmwian erha vbe idin, mẹ te a rhie idin erha, mama tama uwa. Ọ i ma ya bu uwa dee, wa la. Wa su ima. Iyoko wa mu ẹre yi nia. Sẹtin a khian mama tama uwa, iwẹ ne zẹ uwa ẹre. Tony say ọzọ vbe ivie. Zọ vbe ivie. Hey, yeah.